Na ra kporo, kporo du re. Wa ye mo ku ane, agu arugute na bipa gi kporo du re re, si mi ka tona ka pe ka foro re. Mi nga kumba mo. Ma dia nga kina re ni sa re te. Aboro kina ho. Mo di re, ki di gimi aboro na gbe dunduko. Mo gi te. Mo he du wa ro ho ngba du. Were baru ga za du nga ime, mo fu e fu iya aboro. Rindiro du zezeredi fu iya aboro. Ono ka si du nga rindiro na ka du zegi nga iya aboro na, ka ta nya hi mo ki ma nya hu ya. Gure dunia ida nga ha ya. Ki ni ye ka da ti ue pai. Nga ani nga akumba, ani na gaani wiri faya na ti kpoto rani. Oni nga adee, gaoni wiri zera kina ho. Sidu i na pe ku pati ni nga, mi kumba, gani zundu nga beni na ime bakinde ya. Gu ime mo atu e ka manga ma gbinda bakinde na ni, gu yangada na ye ka kumba zundu abeni na ni ya. Ka mo yongo na ni fere ya. Gere nga sa. Ue pai, dimo yo. Gaani bambu mo abi a yo re nga gu na nduruge du yo re. Pambara yo ue. Gamo ku gi we ku bani, gimi a ku gi we ku bani. Ka si du nga mi, rago ngba tire areme. Mi adia gi bagadi ki zu mo foro ku gi we yo. Ka si ngba tiro, mo adia ahamu ku ba ka di ba raha. Ka si angba nga tiro ya, mo zu mo gi bagadi fere berewe ku gi we no. Fuo ho, mi ki ma ino gupai nga ako, mo areme fiõ fiõ te. Gere du nga gu pai mi ni ya mi nika tangada ha foro, wa ye mo ku rogo gi vovo kporo du re re. Gba, na kumba mo nika ye ka ingi dagba akere mbia, mo tona tie ka manga riahe kporo, wa dee kporo. Gere nga gu pai mi ni ya mi nika tangada ha foro, wa ana da were ti gi regbo du re. Kura pai berewe, bangire na be ni ka go tini. Mo nika ta ta kporo wiri asunge. Ono ka ye uru na, mo asa tiro wa kpakpa bangi mo. Gure dia akumba ta nga wo te. Mo na ta gbitiri, mo ki karaga tiro ka ye ka ngera fuo agu aboro nga aguyo mo na ngera fuo yo. Gere nga gu pai mi ni ya mi nika tangada ha foro. Mi ima gia a. Ono pa sa mi araka sana nga ro ka inongo o bero nga we. Ya na ni ko sungu ni na mo. Agi wiri ari gori no ba dunduko. Ka mo abanga ga bagadi fere ku gi we yo ya. Ono mi ki ni idi re ida ya ni mo yongo fere te. Pai na manga nga mi ka ye koyo. Zande du nga mi. Ho mi agu ni ku gi we yo, rago na ngbangba tiro tipa pa adiwi ue watadu biata. Gu ye mi koyo bara sa re, wo du. Ga gomoro ki rengbe arengba. Si du nga gu pai mi ni ya mi nika pe foro. Bambiko gu ro wiri ahe kina ho. Wa mi na mera ne, mi ki ma da ye na gbodi watadu kpamba ni ngbo. Ke ki ma ye foro mo ni ngere fuo ho. Gere du nga gu pai du ho. Tipa pa gini he ana rigo agu aboro nga gu du foro ani. Si du nga gu pai mi ni ya mi nika tangada ha foro. Ka mo baki nga bangiro na gure ya, mi kina ni, kumba mo du nga ni. Mo gia ya. Mi ima gia a. Ani ka amanga kina wo ye ye. Tipa pa ka gia pai. Tambuahe.